Aroma, provincia Aroma, jay uksa tuqita jilata Delfino. Kamisaki jilata Delfino, aski jayp'ukipanaya. Waliki jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Carla, mä aski jayp'usam, ukhamaraki jallalltañäni taqpacha jilatas, khitinakatix khaysa sullka ayllus, ayllus, markas, suyus, jupanakaxa maskapxi aka departamento de La Paz, ukhamaraki Qullasuyu marka, nuestro Estado Plurinacional tuquru, jilata Freddy, kullaka Carla. Waliki, jallallt'atata hermano Delfino purt'anitamat, kun amtäwimpis purt'anawayta, hermano, arst'awayañäni. Walikiwa kullaka Carla, quizás mäk'a chaqtasqtu, hay veces akham viajes, hay veces intercambios de ideas, akham khaysa Perú, Chile, uka tuqunakamp parlakiptataw sarata. Entonces, jichha kutt'anitaxarakiwa, entonces, ukatwa jichhasa aka Radio San Gabriel tuqun a ver parlt'asiwiñäni, mäk'a amuyt'awiñäni jilat kullakanakar sasina. Entonces, ukatawa purt'anita, kullaka Carla, jilata Freddy. Waliki jilata Delfino, yasta jumasa anqax markanakar sarant'awarakta, aruskipt'ir, amuyt'ir, jichhaxa markamar kutt'asinxa yasta arxayt'arakta markachirinakar. A ver, jay uksa tuqita arst'awayañäni, jilata Delfino. Walikiwa jilata Freddy, hay veces mäk'a akham amuyt'aniñän sasawa mä intercambio de ideas, khaysa Perú markampisa parlakipt'anit, ukhamaraki jilatas aka Chile markan khitinakatix jakaskap aymar laxr parlt'asir jiwasjamanakak, uka jilatanakampiw mäk'a amuyt'ata. Entonces, ukatsti hermanos, también mistsutarakiskiwa akham socialización, hay veces akham ch'axwäwinak ist'ana, aka pani jilatanakan, ¿verdad? ¿No? Entonces, jiwasanakanxa utjiwa la tema de justicia indígena originaria, justicia comunitaria, sasa aka jilata sindicato agrario tuqunaka sapnaqapxaraki. Entonces, uka tuqutwa mäk'a suma qhanañcht'ata aka tipo socialización, satawa mistsuta, aka ayllus, markas, como también jilatas Federación Únicas de Trabajadores Campesinos, cantonanakansa, uka municipionakansa, ukhamawa mistsutaski kullaka Carla, aka tema inza tuqun, porque hay veces aka jilatas inzas ukanakaxa walwa tuqtasipxi, porque jupanakar tareaw churata, saneamiento tukuyapxañamaw aka maran sasina, ¿no? Entonces, ukatwa hay veces mäk'a aka ayllus y markas, con jilatas, comunidades originarias, uka tuqunakaruxa hasta saneasiñamaw sasapis sarantapxi, ¿no? Entonces, ukatawa mäk'a parlakiptata, entonces, también uñt'ayatarakiwa aka socialización tuqunx mayormente, hermanos, el derecho del pueblo indígena originario sasina, ¿no? Aka Constitución Política del Estado Plurinacional tuqun aka 2009, aka reformulawaytan, ukanak uñakipata. Entonces, uka mayniste también uñakipatarakiw, hermanos, aka censo nacional, y hasta aka jak'axchixay marzo, jasmachi aka 2024, aka censo poblacional sasa lurasini. Entonces, ukanxa jilatas kullakanakas taqpacha aka departamento La Paz tuqunsa, aka Estado Plurinacional tuqunsa, hermanos, mäk'a janipï anchichkama mä reconstitución ayllu, marka, suyu, nación utjiti, ¿no? Entonces, aka censo poblacional tuqunx, hermana Carla, hermano Freddy, mantañänipï kunamati nayrjax sisaskäsnax como cantón, Federación Únicas de Trabajadores Campesinos, entonces, censo tuqunx uñt'ayataxanipï que no existen los pueblos indígenas originarios en el departamento de La Paz. Entonces, uka kimsa temampiwa, hermana Carla, hermano Freddy, mistsutataski, ¿no? Entonces, qhara jurpisa, 1 de diciembre, creo, ¿no? Entonces, visitataniwa khaysa marka Yaco, ¿no? Provincia Loayza, ayllu Qullana tuquruwa naya visitaxa, entonces, uka jilatas kullakanakas del ayllu Qullana aka provincia Loayzan, hermanos, suyt'anipxitpan, naya tiempo apsustwa, entonces, ukatwa, uka kimsa tematwa parlakiptatani, hermano Freddy y hermana Carla. Más socialización jay ukampi, ¿no? Markachirinakar amuyt'ayasa. Jay ukampix churanakan jumas sarant'askaraktaxa. Sí, aka provincia Loayza ukarukit purt'ata, jan ukaxa yaqha provincias tuqinakar, comunidad taypinakar jawillt'arapxaraktam, cha jilata Delfino. A ver, hermanos, quizás mäk'a akham factor tiempo jan mayormente utjit, hermanos, akham irnaqt'äwinaka taqis wawan y familianirakitan, ¿no? Entonces, ukhamanakanjamaw quizás mäk'a comunidades originarios, ayllus, ukanakar mäk'a jaqipana negatapï, hermanos, akham tiempo, por falta de tiempo, sasina, ¿no? Pero, hermanos de los ayllus de las 20 provincias del departamento de La Paz y como también hermanos y hermanas de las 20 provincias, o perdón, del Estado Plurinacional, jupanakaxa kunapachati jupanaka tantacht'asipxan, jawst'anipxitpan, nayasti de acuerdo a sarantataskani, jilata Freddy. Waliki, ch'amañcht'askakim, jilata Delfino, kunatix juma yatxat'aniraktan, kax markan, ya, kunaymana, ¿no? Kaxa mä socialización ayukay, ¿no? Kunjamas jupanakasa kasipxi, aka Chile, Perú markansa, cha Bolivia markansa, kunjamarakis jayukxa, uka amuyt'awinaka, uka yatxatawinaka, mä socialización markachirinakampi aruskipt'askarakta, askiw ukhama ch'amañcht'aña markankiri jilat kullakanakaru, jilata Delfino. Ukhamawa, jilata Freddy, entonces ukatapï jichhasa jawillt'ata jilatas comunarios del ayllu Collana, aka provincia Loayzanx, entonces viernes uruxa purt'atäniwa a las 10 de la mañana, una ya uksankax, ¿no? Aka también ya segunda llegada. Primer pachax, hermanos, tantacht'asiptwa a nivel municipio, provincia Loayza, marca Loayza, perdón, municipio Yaco, ukampiwa tantacht'asita, los jach'a tres cabildos, ukanakaw apnaqapxi, hermanos. Entonces, ukanxa phisqa aylluw utjatän, hermanos. Entonces, ukanwa de acuerdo mantawayapxaraki, ayllut ayllut purt'apxitay, jilata Ino, sasina, ¿no? Entonces, ukatawa viernes uru jupanakaru purt'atäni. Entonces, hermanos y hermanas de las 20 provincias, jumanakati mä socialización, el derecho del pueblo indígena originario, la tema de justicia indígena originario y lo que es el censo poblacional, uka tuqit jumanakax parlakipt'añ munapxta, nayasti dispuestostwa jumanakaru amuyt'ayañataki, jilata Freddy. Kunapacharus ukankati, jilata? Viernes uruxa a las 10 de la mañana kayan qhawa, jilata Freddy, ¿no? Entonces, ukatsti también jist'art'atarakiskiwa mä oficina central aka Ceja patana, aka Riel uka tuquna, entonces, jilatas kullakanakat khititay purt'aniñ munki, entonces, número telefónico jawst'anipxitpan, nayasti jupanakaruxa atiendt'ataskaniwa, jilata Freddy. Waliki, jilata Ino, purt'aniwaytaxa, ya ist'xapxarakpachatam, khaysa provincia Loayza, Umala markansa hasta suyantapxatamay, jilata Ino. Ukhamawa, aka provincia Loayza, marca Yaco, ayllu Collana, uka tuquruwa purt'atäni, entonces, phisqpach aylluruwa mä socialización puritäni, ¿no? Entonces, primer pachasti kunamti sayatxa, kimsa jach'a cabildompiw tantacht'asita, uka kimsa jach'a cabildox apnaqiwa los cinco ayllus de marca Yaco. Entonces, ukampi tantacht'asita, entonces, mä acuerdo mantata, por ayllus saraqt'añataki mä socialización tuquru, kullaka Carla, jilata Freddy. Walik señal, ukhamat jallallt'awaytan hermano Delfino, purt'aniway provincia Aroma tuqit, chaqp Loayza markaru sarantawayasa, sasin kunjaskis amuyt'aña, aka censo uksa taypinakata, qhipachanakaxa niw yatxat'atapktan, kunjam kawkhimarakïnisa sasinampi, jallallt'awaytan. Muchas gracias, hermano Delfino. Mä jallalla, kullaka Carla, mä jallalla, hermano Freddy, mayansa purt'anitaskani, a ver, kunamasa mä socialización uksa tuqun sarantawi uka tuquru, jilata Freddy, kullaka Carla. Walik, jilata Ino.